Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí aklúnɔzángbe azǎn 26gɔ́ gbe ɖo liyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbǒxwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó asú kpó asi kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó, a nǎ ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka ná mlɔ́ jí wǔvɛ́ gěgé ná tíin nú mi ɖo égbé. Ɖó ɖě mi zán akwɛ́ ɔ́ gbɔn ɖo semaine ɔ́ mɛ ɔ́, mi zán wú funyafunya tɔn, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná dó tagba nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Lókpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú midɛɛ ɖě nyí Bélier lɛ́ɛ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Amɔ̌ nǔ gěgé ná tíin bɔ ná dán mi, bɔ tlala xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpódó hagbɛ́ mitɔn azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ gěgé sín tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe, ní mi nɔ yi azɔ̌ mɛ ɔ́ nɛ́ mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbozunkanmɛtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí mi ní tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖo yě tɛ́ntin, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́nmlɔ́ jló, a nǐ tunwun ɖɔ jló égbé ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé jí ó. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Ní a lɛ̌n ɖěbǔ já bló, alo a ba bo ná lɛ́ vɔ́ mɔ azɔ̌ ɖě ɖě lɛ́ kpé wú mɔ̌, è ɖo ɖiɖɔ jí ali já hun nú we bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ azɔ̌ ɖé, akwɛ́ tɔn ná lɛ́ kpé wú ɖě a ɖo bǐbló wɛ din ɔ́. Lókpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́nmlɔ́ jí planète e nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔn mǐtɔn e nɔ ylɔ́ ɖɔ tension ɔ́, tension énɛ́ ɔ́, é ná ɖibla bɛ́ nú we ɖo égbé. Ní a ka nɔ jɛ, hwɛ ní bó bló dɛ̌dɛ̌. Mɔ̌ ján nǔɖé ná lɛ́ vɔ́ tɔ́n ɖo wútú towe ɖi bouton ɖɔhun kpɔ́kpɔ́ ɖo wútú towe égbé ɔ́ nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó alo kpó gǎn towe lɛ́ɛ kpó, mɔ̌ ma xomɛsin ná ɖe nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ taɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ e nyí weɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Nǔ e tlɛ ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ tawun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mi si kplá miɖée bo ɖisa kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwenu e hwe ɔ́ ná jɛ te kpɛɖé ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe nú mi. Lókpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɖésú ɔ́, é kún nylá nú we ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ xwé ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ zán. Akwɛ́ ɖé tɔ́n sín akpo mɛ, akwɛ́ ɖé tɔ́n sín sáki mɛ ɔ́, è ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, mɔ̌ ma akwɛ́ hɛn ná lɛ́ vɔ́ bú dó mɛ. Lókpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ nǔ e microbe wínníwínní lɛ́ɛ ɖě kún si sɛkpɔ́ mi ó. Mǐ ka lɛ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó é nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, taɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin nú mi ganjí bɔ mi ɖó linlin ɖěbǔ ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, linlin mɔ̌kɔtɔn ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, bɔ mi ná ɖo flínflín wɛ. Mɛ e ko hɛn nǔ gblé nú mi kpɔ́n, mɛ e kpó mi kpó ko jɛ tagba ɖé, mɛ e kpó mi kpó nɔ kpɔ́ bɔ xomɛsin ɖe ɔ́, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wɔn nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bó lɛ́ vɔ́ sɔ́ gbɛ mitɔn jó nú Mawu bó tunwun ɖɔ jló ɖagbe ɖěvo ná wá nú mi. Lókpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin ɔ́, é ná sukpɔ́ kpɛɖé, bɔ xomɛsin énɛ́ ɔ́, é ka ɖo kpɔ́ sú wɛ din ɔ́, é hɛn è nǎ tó nɔ zɔ nú mɛɖé kpɛɖé, mɛɖě ɔ́ hɛn ná nɔ fí ɖěvo, mɛɖě ɔ́ ná nɔ fí ɖěvo. Énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ nǔ gěgé nɔ lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ è nɔ lɛ́ mɔ ɖɔ jló a, asú ce ɔ́ é wú ɖó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ, asi ce ɔ́ ɖó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ. Ɖó hwenu e mi ɖo kpɔ́ bɔ zǐngídi ɔ́ kpɔ́ sú wɛ ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná nɔ vovo kpɛɖé, bɔ fífá ná wá mi tɛ́ntin có mi ná lɛ́ vɔ́ bɛ́ ɖě mi ná bɛ́ gbɔn ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. É kún ka nyí énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ è kún ná gɔn dɛ̌dɛ̌ bló nú akwɛ́zínzán ó. A ka ná tunwun kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ nɛ́. Cancer ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ ní kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó azɔ̌ tɔn sín akpáxwé ɔ́ ní tunwun ɖɔ jí ɖagbe tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě é ná tunwun ɔ́ é nyí ɖɔ jí ɖó é ná tɛ́nkpɔ́n bɔ xomɛsinsin ɔ́ ná ɖe kpo. Mɔ̌ ma nǔ gěgé ná tíin bó ná kpɛ́cɛ́ ɖo azɔ̌ tɔn alo ajɔ̌ tɔn sín akpáxwé. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín ɛnɛgɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jló hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ e ná zɔ́n bɔ tagba ná wá mi we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́ wɛ ná nyí ɖɔ étɛ́? Asi towe ná mɔ ɖɔ jí ɖó hwɛ kún sɔ́ sisɛkpɔ́ émí wɛ din ó, asi towe ná mɔ ɖɔ jí hwɛ ɖo gǔdo dó émí wɛ din, alo é ná mɔ ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́ ɖo ɖiɖe kpo wɛ. È ka ɖɔ jí é wá ɖo mɔ̌ cí wɛ, é nɔ jínjɔ́n bó nɔ ɖɔ xó ɖo mɛɖé gbe mɛ, bó nɔ ɖɔ xó ɖo mɛɖé tɛ́ntin bɔ nǔ ɖě wɛ ɖo miɖé, nǔ ɖě wɛ ɖo mɔ̌ zɔ́n wɛ ɔ́, mi ná ba solution ná. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú we. Hwɛ mɛ e ɖo nǔɖé ɖó nukún wɛ, hwɛ mɛ e ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ bǐ xwíí ná jɔ jlɛ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Lókpó mitɔn e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nǔ e ná dó tagba nú mi kpɛɖé kpowun ɔ́ wɛ nɔ nyí ɖɔ étɛ́? Mi kún ná ba bo ná gbɔjɛ ó. Gbigbɔjɛ ɖésú ɔ́ ɖagbe wɛ nɔ wa ɖo agbaza mɛ nú mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó hun nukún mitɔn ɖó nǔ gěgé jí, ɖó nǔ gěgé ɖo jijɛ ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ mi ɖo mimɔ wɛ ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí mi ní tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, pɛ́pɛ́pɛ́ a nǎ ba ná bló nǔkplɔ́nmɛ ɖé lɛ́ɛ, a nǎ ba ná ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ nú asú towe alo a nǎ ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ nú asi towe. Nǔɖé lɛ́ɛ vívɛ́ nú we, a ba ná ɖɔ n'i, è ka ɖɔ é hɛn ɖɔ kpó dɛ̌dɛ̌ kpó, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo ɔ́ mɛ. Amɔ̌ nú zǐngídi sukpɔ́, zǐngídi ná lɛ́ vɔ́ wá. Lókpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla nyí mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo lǐnlɛ́n bó já xɔ ayǐkúngban, mi mɛ e ɖo lǐnlɛ́n bó já xɔ nǔɖé tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ é nyí ayǐkúngban alo xɔ alo xwé alo gle ɖé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ó. Amɔ̌ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, mɔ̌ ma é ná lɛ́ cí ɖɔ jí ɖó è sɔ́ akwɛ́ nyi gbé gbɔn fenêtre nu ɖɔhun. Hǔn è nǐ kan xó byɔ́ ganjí wɛ có ɖe akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn tɔ́n. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɖokpó ɔ́ ɖuɖu hwebǐnu wɛ nú acikɔ. Mi hɛn ɔ́, mi ná ɖiɖɔ nǔɖuɖu égbé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ, bó nɔ jí ɖó xójɔxó ɔ́ ɖo te wɛ ní kpɔ́n. É nyɔ́ hwɛ è nǎ ɖo nǔ e jló mɛ ɔ́ lin kpɔ́n wɛ ɖo, bó ná ɖɔ jí nǔ e mi lɛ́ lin kpɔ́n alo nǔ e mi lɛ́ ɖɔ ɔ́, é wɛ ná jɛ ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, éeǒ. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo fí bǐ ɔ́, é a nǎ kpɔ́n bó ná sɔ́ azɔ̌ towe yi nukɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́n lɔ jí ɖó mi ní tunwun lɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nú kpó ɔ́ bíbló hwebǐnu, nǔgblo kpó ɔ́ wiwa hwebǐnu ɖo asúkpásí kpó tɛ́ntin ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bó ná changer nǔ mɔkɔtɔn ɔ́, é wɛ ɖo linlin mitɔn nyí wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí pɛ́pɛ́pɛ́ a nǎ ba mlá mɔ mɛ e ná nyi asú nú we alo mɛ e ná nyi asi nú we ɔ́, mɛ e ka nyí tomɛfín lɛ́ɛ ɖěbǔ kún ná jló togúdo sín mɛ kɛ́lɛ́, é wɛ ná nyí nǔ e ná jló we ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance bɔ gangblégblé lɛ́ɛ xixɔ, gangblégblé lɛ́ɛ to ɖó fí ɖé ɔ́, é nɔ vivi nú we ɔ́, é ɖɔ égbé ɔ́, a nǎ mɔ akwɛ́ ɖaxó ɖé ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín akpá xwé. Hwɛ mɛ e ɖokpó e ka nyí Balance ɔ́, bó ɖo gbe ce se ɔ́, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpá xwé ɔ́, é ɖɔ jí ɖó nú linkpɔ́n ɖěbǔ ɖé a ɖǒ ɔ́, hwɛ ní jó linkpɔ́n énɛ́ ɔ́ dó, é ná zɔ́n mǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n blɔ́ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún nú é nú ɖo ajɔ̌ towe alo azɔ̌ towe sín akpá xwé ó. Wěkwín a ka ná zán nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gɔn kléklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ́ jí ɖo asúkpásí kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ná zɔ́n bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó nǔmɔjɛdo ɔ́ ná sukpɔ́, a nǎ ɖo nǔmɔjɛdo nú asi tɔn, a nǎ ɖo nǔmɔjɛdo nú asú towe wɛ. Énɛ́ ɔ́ ka ná nyí xomɛsinsin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kplɔ́n jí ɖó mɛ e ná nyi asú nú we alo mɛ e ná nyi asi nú we ɔ́, nǔ mɔkɔ́tɔn mi mɔ é kún sɔ́ lǐlí mɛ ó. Planète e ka nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔkɔ́tɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we ɖo akwɛ́ towe sín akpá xwé, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyi wiwa, bɔ nǔ e a ka lɛ́ ba mlá sɔ́ ɖó te alo nǔ e a ba mlá bló ɔ́, nǔ mɔkɔ́tɔn lɛ́ɛ a nǎ kpé bó ná nyí biblǒtɔ́. É ɖɔ hwɛ ní já bló nǔɖé wun ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, hwɛ ní vɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó sɛkpɔ́ mɛ e ko mɔ dó nǔ mɔkɔ́tɔn ɔ́, bó kanbyɔ́, ɖagbe ná tín nú we. É ka mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná sukpɔ́ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó nǔ e mi ná bló bɔ xomɛsin ɔ́ ná ɖe kpɔ́n ɔ́ nyí amlɔ dídɔ́, è nǐ dó amlɔ ganjí, bó ní kpé lanmɛ nú mɛ, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná yi vɔ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ alo ajɔ̌ mitɔn sín akpá xwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa bɔ ɖagbe ná tín mi, awǎjijɛ ná tín mi ɖo ajɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, mi ní tún kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní ma ɖó nukún asú mímɔ alo asi mímɔ ɖé dín ó. Có mi ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, midɛɛ sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá, bɔ ɖěe è nǎ bló gbɔn bó ná ɖiɖa lɛ́ kɔ bó ná jó mɛ ɖé dó ɔ́, é ná nyí linlin ɖokpó ɖokpó mitɔn tɔn. Mǐ ka wa akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖó jiɖe nú miɖée káká bɔ akwɛ́ ma nyí mitɔn ǎ, mi ná yi dó alɔ mɛ, bó ná nyí akwɛ́ mɛ ɖěvo tɔn, é ka ná nyí xó bó ná jɛ kɔ nú mi. Wɛ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, nǔ e nyí mɛ tɔn wú wɛ nɔ gán jɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpá xwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Azɔ̌ sín akpá xwé azɔ̌ mitɔn ɔ́, é ɖó nukɔn yi. Wěkwín e mǐ ɖɛ́ sɔ́ ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́, é wɛ mǐ ná zán bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, mi ní tunwun lɔ jí ɖó, asúkpási kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsinsin e nɔ jó dó, hwɛsɔ́kɛmɛ e nɔ jó dó, énɛ́ jó dó wɛ é nɔ zɔ́n bɔ fífá nɔ nɔ asúkpási kpó tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e nɔ ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akpá énɛ́ xwé, bɔ mɛ e ná nyi asú nú we alo asi nú we a nǎ ɖibla nyí kpíkpétɔ́. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó, ényí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ó, nukɔn e ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpá xwé bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e a ɖó nukún a ɖe ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí gěgěblótɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛmɛ nyí Capricorne ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɔ́, planète e nɔ ylɔ́ Jupiter, planète énɛ́ ɔ́ ná dɔn we ɖó nǔɖuɖu gěgé mɛ alo ahannunu gěgé mɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó linlin we wɛ a nɔ ɖi ɖó wɛ. Linlin nukɔntɔ́ énɛ́ ɔ́ jí ɖó má bló nǔ ɔ́ ǎ. Wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí un ka bló jí nǔ ɔ́ má nyí ayǐjɛ́tɔ́ nɛ́, hǔn nǔ mɔkɔtɔn e ɖɔ hwɛ ní ɖe linlin nyanya sín tagblo towe bó ní nǔ ɖé a já bló, hwɛ ní bló ɖo azɔ̌ towe alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 31gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ jí ɖó, mi ní tunɔ jí ɖó xomɛsinsin gěgé ná ɖe nú asúkpásikpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ní tunɔ jí ɖó mi ná kpé mɛ jɔ mɛ gěgé ɖo égbé sín azǎngbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpɔnmlɔ jí ɖó nǔ e ɖo nukún mi ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, nǔ mɔkɔtɔn ɔ́, mi ní tunɔ jí ɖó é kún sɔ́ lǐlí mɛ có ɔ́, mi ná mɔ nǔ mɔkɔtɔn yi ó. Tlala mɛ ɖé ɔ́ ɖu axɔ́ dó mi alo mɛ ɖé ɔ́ ɖɔ émí ná ná mi akwɛ́ ɖé ɔ́, nǔ mɔkɔtɔn mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ lɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mi ka lɛ́ vɔ ɖɔ mi kpɔnmlɔ jí ɖó, mi ní tunɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tɔn ɖo tú nú mi ɖo égbé sín azǎngbe, nǔ bú tɔn nɔ ɖé lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ tɔn ɖo tú nú mi ɖo égbé sín azǎngbe. É kún ka nyí nǔ bɔ è da dó mɛ wɛ ó. Ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, bó lɔ jí ɖó mi ná tunwun kpɔnmlɔ jí ɖó égbé ɔ́, xó e mi ná ɖɔ alo nǔ e mi ná ɖɔ, nǔ e mi ná byɔ́ mɛɖé alo nǔ e mi ná ɖɔ mi ná bló ɔ́, mɛɖé kún ná gbɛ́ xó ɖé nú mi ó. Nǔ e mi ɖɔ ɔ́ bǐ xwí wɛ è nǎ yí gbe ná dandandan. É kún ka ná nyí énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ zɔ́n bɔ glǎdíbíba ná lɛ́ sukpɔ́ ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, pɛ́pɛ́pɛ́ é ná ɖibla nyɔ́ nú mi égbé bɔ mi ná kpé mɛ e ná nyi asú mi alo mɛ e ná nyi asi nú mi ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é yá dɔn awǎjijɛ wá asúkpásikpó tɛ́ntin mɔkɔn dó kpɔ́ ná tín nú mi. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpɔ́n wɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpɔnmlɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bó ná tunwun kpɔnmlɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ mi ná mɔ mɛ, amɔ̌ è ma nyɔ́ bló ǎ ɖě wá gbɔn wɛ é ná lɛ́ kɔ é ná lɛ́ kɔ yi gbɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná jó dó wɛ xomɛsinsin, ɖó mǐ mɔ lɔ jí xomɛsin ná sukpɔ́ nú mi. Xomɛsin énɛ́ ɔ́ ka ná jlɔ́ ɖó mɛ mitɔn lɛ́ɛ ɖésú, famille mitɔn wú. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, é ɖɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, nǔ e lɛ́ mi ɖe alo nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyi biblǒtɔ́, mi ní ka tunɔ jí ɖó émí ɖó concurrent gěgé, émí ɖó concurrent gěgé bɔ é ɖó linlin émítɔn gěgé lin wɛ, bó ná wa adǎ káká xá émí ɖo ajɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan é dó gbe mi, bó lɛ́ égbé sín azǎngbe ɔ́, ní fífá nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt !